Fonde nait, August, first week. Mi no prea long ol student, mi tok save long head prefect. Mi go bek long ofis bilong mi, bihain long dispela samting i kamap long mi, mi go bek long ofis, em Tunde apinun na mi sindaun long ofis, tasol mi laik wok, tasol mi no inap long mekim wok. Narakain amamas i pulap, mi laik mekim wanem samting, tasol mi laik lukim man. Na head prefect i kam. Irue, long Wantoat. Mi stori long em wanem samting i kamap long mi, na em tok, o, mi laikim dispela samting i mas kamap long mi tu. Em tasol, em mekim dispela tok. Na mi tok, em samting bai kamap long yu, yu no ken wari. Na Fonde nait, em, it was a rainy night, cold. Classroom bilong mipela i no gat louvres, i gat chicken wire tasol. Na cloud i kam insait na i go ausait long hap. Cold tru, na mi wet long man i statim lotu, Samson bilong Kaibit wan. Em i gat wok long autim tok, lidim devotion, na em i no stat. Mi tok, "Come on, come on, Samson, yu hariap liklik." Mi lukluk long em nau, na mi lukim olsem fes bilong em senis olgeta, na em tok, "Thank you, Jesus, thank you, Jesus, thank you, Jesus," na em pundaun. Na mi luksave long ol students, na mi lukim head prefect i slip aninit long table. Narakain samting i kamap. Long taim mipela i no expectim, mipela i no ready, mipela i no singim ol naispela song pastaim, nogat, samting i kamap tasol. Na mipela i stap 2 hours, 3 hours, na mipela, bikpela ren i pundaun antap long ruf, ol man i no inap long harim. Tasol bihain ol man i lukim, lukim samting. Skul i senis olgeta. Ol pikinini, ol bubu bilong ol first evangelist, ol i kam long Binumarien long 1922, ol i tokaut long bishop, "Hei, yu mas stopim ol. Samting narakain, samting i kamap long ol ya." Em olsem, Aposel 2 em Pentekost, Aposel 3, Pita, Pol i go long tempel, oraitim dispela sikman, ol i gat pawa nau, i gat strong, fret ranawe pinis. Chapter 4, kot i kamap. Wankain samting i laik kamap long mipela Kambaidam, kot i laik kamap. Tok i laik kamap. Mipela filim olsem, mipela mas strong nau. Samting God i mekim, mipela i no ken givap long en. Na ol tisa tu ol i stap insait. Olgeta tisa. Wanpela nupela tisa i kam na Paul Senf i stap long kantin tu, em tok em strongpela man ya, em strongpela Lutheran na I think em bai i no inap long fit long. Paul Senf em stap long Amerika na mi save kisim pas long em. Em bin sapotim mipela tru tru. Planti waitskin misineri ol i bin helpim mipela tru tru. Sapotim mi, raitim pas, kam long skul. Mi tingim wanpela man, em i no wanpela isipela man ya. Bipo em i stap long Hube, na bihain em i stap long Banz, long Church College ya. Horst Gerber, em i kam, na taim mi stap inspekta, mi bin pait wantaim em. Mi tok strong long em. Yu no bos bilong dispela skul, mi bos bilong dispela skul, gavman skul ya. Strongpela man, na em i kam. Em i kam na i stap 1, 2 wiks wantaim mipela. Bikos em i kam bek long Germany, na em mas i stap long wanpela ples, na em tok mi laik i stap long Kambaidam. Mi harim planti stori long Kambaidam. Na long las nait, em autim tok, em krai. Na em i tok, mi liklik boi taim bihain long woa, na mi wanpela raskol, mi mekim pasin nogut. Tasol granma bilong mi, Großmutter, em i save prea long mi olgeta de, long mi mas tanim bel, mi mas kamap gutpela Kristen. Na long em tasol, God i tanim bel bilong mi. Na mi kam i stap wantaim yupela hia long Kambaidam, na mi tingim Großmutter bilong mi, wankain. Na em i lukluk long mi na tok, bipo mitupela Johan i save pait, tok strong. Tasol nau em brata tru bilong mi. Na em i go long Banz. Ya, Horst Gerber. Na inap long mi askim wanpela samting? Yeah. Long wanem as na church i tok nogat, kain olsem i no redi long dispela? Em i nupela samting o em i early tumas? It was early tumas. Na tu mipela mekim wanpela mistake. I gat planti singaut i kam long Bible study. Bible study i mas kamap. Mipela lain long Yasi, mipela laik kisim Bible study. Mipela harim wanem samting i kamap long Kambaidam, mipela tu i laik lukim dispela samting. Yupela kam. Na mipela i go. Na church i no redi yet. Em nupela samting long Lutheran church na ol i no redi na bishop i no redi na olsem mi ken tok dispela ol Bible kem tu i no gutpela tumas. 1 wik em ol yangpela ol i bung na amamas tru na kisim samting tru na ol i go bek long ples na bam i kamap. Ol i bam wantaim ol hetman na olsem mi ken tok nau. Nau wanpela man insait long Agape Ministri i laik kamapim gen dispela ol bikpela crusade na mi tok no, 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 no. Crusade em mi no laik moa long crusades. Crusade em pinis. Crusade em long wan wik tasol na bai yu mekim wanem samting long helpim ol long bihain? Ol i nidim helpim ya. Sapos ol i no gat helpim, em bai yu no helpim ol long dispela crusade, yu givim hevi tasol. Hevi tasol bai i kamap. Olsem na planti tok i kam daun long ofis bilong hetbisop na em i tokim mi long 1990 long yu no ken kam bek. Tasol bihain church council i tok, no, maski, ol i ken kam bek. Johan tu i ken kam bek. 93 em mi kam bek na mi stap 3 years gen na ol i tok gen yu no ken kam bek. Na dispela 3 years yu wok long wanem hap? Kambaidam. Na wok i kamap bikpela. Klasrum bilong mipela i pulap tru long student. Mipela mas kisim 25 tasol, tok i stap olsem. Evangelist training school, em i ken kisim 25 students per class. Na mipela i gat 35 o 40 long wanpela klas. No gat spes long mipela wokabaut. Ol i kam long Lae, Port Moresby. Na ol i kam stap long Kambaidam long pinis bilong rot, kol na wet, na no gat trafik, na no gat amamas bilong bikpela taun. Na ol i stap. Ol asples bilong Kambaidam, ol i stap namel long ol bubu bilong evangelist i agensim mipela, i tok nogutim mipela, tok nogutim Paul Senf tu. Em stap namel, ol i no save long ol i mas mekim wanem samting. Tasol ol i salim tok i go long bisop, rausim dispela man Johan, na wanpela taim wanpela hetman i go long Germany, na em i tok Johan em mama kakaruk. Em i sindaun antap long ol kiau bilong renewal. Na yu rausim em, em bai em ol dispela kiau bilong renewal bai indai. Rausim em. Olsem na 93 em tok i kamap, yu go. Mi raitim wanpela pas long bisop na em i tok, yu go. Planti man long Holland i nidim tanim bel na yu go tanim bel bilong ol. Mi ken askim, Paul Senf ol i stopim em tu o no? Em i kisim lukaut. You are the next one. Wankain olsem wanpela man i stap long Teptep ya. Nau em i stap long Switzerland. Ernest Haab. Ernest Haab, em i laik bung wantaim Pentecostal Church long Teptep na bung wantaim ol, bikos em tu wanpela kain man olsem, em Holy Spirit man ya. Na 93 yu go bek long Holland? 93 mi go bek long Holland, 94 mi go long Tirana. Long wanem hap? Long Albania. Na mi givim kos long ol nupela evangelist i laik kamap. 4-pela mun mi stap long Tirana. Na mi raun long Tirana, na mi lukim ol Muslim, na mi lukim ol Kristen, na man, nupela kain. O, sori tru. Ol i stap nogut na nogut na nogut olgeta. Tasol planti Kristen i kam long olgeta hap na ol i, yeah, planti wok. Na bihain mi go long ples bilong mi yet na Annie Dommerholt, wantok bilong mi, em i askim mi long, em i laik go bek long PNG na em tok, yu lukaut long haus bilong mi long Nijverdal. Em long klostu long bordermark wantaim Germany. Na mi amamas tru, bikos mi gat wanpela liklik rum tasol long rum bilong brata bilong mi, long haus bilong brata bilong mi na liklik tumas na mi gat wanpela bikpela haus nau. Tasol bihain ol i painim kensa insait long bodi bilong Annie, na Annie i dai pinis. Em i dai pinis last year. Na mi stap wantaim em, mi stap antap, na em i stap daunbilo, i gat tupela pat. Na mi stap insait long wanpela congregation, em wanpela renewal congregation. Mi wanpela hambak man tu. Mi no save askim pasta pastaim na tok, mi laik statim wanpela Baibel stadi. Bikos mi save, em bai pasta i tok, oke, bai mipela mas bung pastaim na i go narapela bung pastaim na i go narapela bung pastaim na wan yia i go pinis na mi sindaun na olsem na mi statim wok tasol. Hia tu mi statim wok tasol. Mi no tokim wanpela pasta, mi no tokim Pasta Jack, em mi laik kirapim Agape ministri hia. Mi lukim i gat bikpela sot long Agape insait long olgeta church. Nau yumi bin tingim Reformation, ya. Wanem samting i sot long Reformation? Agape. Na mi lukim dispela samting Agape, dispela lav bilong God, i no gat long hia long PNC tu. I no gat long planti church. Mi ken tok, dispela Agape ministri em bilong olgeta church. I gat Katolik i kam insait, i gat Baptist i kam insait, na i gat Lutheran, planti Lutheran i kam insait. Dispela wok i kamap na mi no bin askim pasta, mi no tok save long man, mi ting mi mas go bek, mi stap long Holland na Mi gat dispela naispela haus i stap hia long Tent City. Mi bin wokim, na mi tingting, mi go bek long Papua Niugini, mi mas raitim sampela buk ya. Mi bin toktok planti, na ol i kisim kaset, tasol ol kaset i bagarap pinis ya. Na ol stadi pepa tu bagarap pinis. Mi mas i go bek na raitim sampela buk. Na mi kam bek long 2005, mi tokim ol lain long Holland, mi go nau, mi lusim yupela. Mi no ting bai mi kam bek. Mi kirap nogut. Mi go nau. Na mi go. Na 2005 mi kamap, na mi stat raitim ol buk, na 2009 ol buk i pinis, sevenpela buk, God is Agape. Na long January 2009, wanpela man i kam long mi, nem bilong em Nota, em bilong Pindiu, em i no save long mi, na mi no save long em. Em i tok, mi painim wanpela kos. Mi lukim wanpela student bilong yu long Pindiu, na mekim wok, na mi amamas tru long wok bilong em, na mi laik mekim wankain wok. Tasol mi painim kos, we mi ken kisim dispela kos? Na mi tok, yu ken kisim hia, neks mun bai mipela stat. Mi no tingting, mi no plenim dispela kos. Mi raitim ol buk pinis, na man i kam na em i singautim wanpela kos, na mi save. God i tok, na mi i go tasol. Na mi givim kos tupela yia, na mi lainim ol tisa nau wan yia. Yes, mi givim kos, mi wokim long hia. Mipela wokim wanpela rum, na rum pinis na kos i kamap. Na planti manmeri i kam pinis long dispela rum. Neks yia bai kos bai i kamap gen, kos bai i kamap long planti ples. Na bishop, nupela bishop i kam pinis, em i sindaun long sia long kona hia. Jack Urame, na em i laik harim stori bilong mi tu. Na wanpela tisa i sindaun hia, em i askim bishop, "Yu, bishop, yu ting wanem? Ol man i litimapim han na tok haleluya. Yu gat tok long dispela?" Em i tok, "Mi no gat tok long dispela. Ol man i laik mekim, ol i ken mekim. Ol Lutheran i laik mekim, ol i ken mekim. Ol i laik sindaun isi na harim tok, ol i ken mekim. Mi no gat tok long wanpela man. Ol i laik soim pasin bilong ol long wanem rot, ol i ken go het na mekim." Mipela harim dispela na mipela amamas. Na mipela kisim gutpela tok long Germany tu, long Neuendettelsau, long Traugott Farnbacher. Em i tok, dispela nupela bishop, em tanim bel pinis. Em gutpela bishop tru. Insait long church olgeta, em olsem na Bishop Wesley Kigasung i tokim mi, i no church. Mi no ken tok em tok bilong church. Ol hetman bilong church, ol i no laikim yu. Ol i no laikim renewal. Tasol yumi prea long Holi Spirit, kirapim ol na senis, bikpela senis i kamap. Yes, i no gat narapela rot. Sapos yumi larim church i dai, church bai i dai. Tasol em asua bilong yumi. Long Holland tu mi lukim, ol church i laik i dai. I gat planti pastor. Tasol of every six pastors, wanpela i no moa bilip long wanpela God i stap. I atheist. Taim mi laik go long Kambaidam, ol i tok wanpela askim i kam long Neuendettelsau long mi mas i go long seminary pastaim, 2 years long seminary. Na mi tok nogat. Mi pret long seminary. Mi pret tru long seminary. Ol i rausim bilip bilong mi. Mi no i go long seminary na i tok, okay, yu go 3 mun long England na England em i orait liklik. Tasol planti pastor tu em i no bilip moa. Ol i no redi long tisim mipela na wan Anglican pastor em renewal pastor, em mipela amamas na mipela go outreach long wanpela naispela ples na wan weekend na mipela kisim samting tru. Long Holland, em mi go long Nijverdal na Robert Jan Perk em stap pastor na em renewal pastor. Em bilip tru long olgeta tok bilong God. Na taim mi kam kamap long Nijverdal, wanpela man long Voorthuizen i ring, man long Holland, long pastor bilong mipela. Em i tok, wanpela man i kam long congregation bilong yu, ol i rausim em long PNG, Papua New Guinea, because em charismatic tumas. Na dispela man nau i stap wantaim yu, na yu inap long givim wok long em insait long church bilong yu. Na pastor i kam long haus bilong mi na tok em, "Yu Johan, a?" "Ya, em Johan." "Na yu kam i stap long hia?" "Ya, Annie askim mi na mi kam i stap hia. Mi lukautim haus bilong Annie." "Na yu stap wantaim mipela?" Mi tok, mi no save, i gat kain kain church i stap hia na i gat kain kain Reformed church i stap hia. Na nau em olgeta Lutheran church i bung wantaim Reformed church na kamap wanpela church, Protestant Church of the Netherlands. Na em Lutheran church tu i stap insait. Olsem, church i kamap narakain olgeta na ol church i wok long bung bung na dispela em gutpela mak o mak nogut, mi no save. Tasol mi laik long wanpela church we tok bilong God i stap ples klia olsem tok bilong God. Na em stori bilong mi. Tenkyu tru.